Roma después hacen una otra nova y no se pueden. Y el de que nos están ahora. Mira, está libre. Está escondido. Hay tres que están escondidos. Y allí... ¿Nos vamos? ¿Vamos? Muy bien.